سئیں، تھوڑا رہندا پئے اپݨی ماں کوں سئیں۔ سارا اڄ میلے دی کتنی جلیبیاں ویچ ویسیں مرشد؟ اساں بھائی جان کم از کم نا 400 کلو دا تاں آرڈر اڄ رات دا ہے نا ساݙا۔ 400 کلو دا؟ 400 کلو دا۔ نہیں، پورے میلے یکیاں کتنی ویچ ویسیں؟ پورے میلے تے میں تاں کم از کم 1000 مݨ اُٹھا ویساں۔ توں؟ جی ہاں۔ 1000 مݨ بݨا گھنسیں، موت آوی؟ یا بڑا نہیں، رات جو ٻیٹھا جی۔ اچھا، اچھا۔ السلام علیکم دوستو، عنایت ولایت دے میلے دے اُتے پئے ویندے ایڈوانس اچ، اڳے تہاکوں نظارہ کروایا ہاسے کہ میلے دیاں کتنیاں دکاناں لڳ ڳئین تے کون کون تے کے شے کے شے آ ڳئی ہے۔ اڄ تہاکوں ݙسیندے ہیں کہ میلے دے وچ وت کتنے اُٹھ آ ڳئین تے کتنیاں دکاناں آ ڳئین تے میلے دے کیا رنگ ہن ماشاءاللہ۔ ہݨ ڄلدے ہیں، کریندے ہیں نظارے۔ سید صابر حسین شاہ، جیویں میݙا سوہݨا مرشد۔ مرشد، کی بلا دٻیندے ہو؟ مالٹے کھاندے پئے ہیں، جیویں۔ جیویں، جیویں۔ اساں جلیبیاں کھاوݨ آئے، توں مالٹے دٻ۔ دی تزئین و آرائش دا کم شروع ہے سئیں، اُتے لائٹنگ تھیندی پئی ہے اڄ۔ تے ایہ اللہ پاک دے گھر کوں وی سجایا ویندا پئے سئیں، ماشاءاللہ دے نال سئیں۔ اڄ وت دربار شریف دے اُتے دوست احباب دے نال آئے ہیں۔ جیویں کہ تہاکوں اوں ݙینہہ میں ݙسایا ہئی کہ اساں ہی میلے دے بانی ہیں۔ تاں اڄ وت کوئی سنگت ساکوں نال گھن آئی ہے، جنہاں وچ محمد رمضان کھل صاحب ہن سئیں، غلام فرید بھٹہ صاحب ہن۔ آؤ کریندے ہیں دربار شریف دی زیارت تے تہاکوں میلے دا ݙیندے ہیں تازہ ترین احوال کہ میلہ کتنا پھٻیا ہے، پھٻیا ہے یا نہیں پھٻیا۔ ٹھیک ہے سئیں۔ کون تھیندے ہو؟ جکھڑ۔ جکھڑ تھیندیں۔ کتھوں آیا ودیں؟ 246۔ 246 ایہو ساݙا؟ جی ہاں۔ اچھا۔ چلو، اللہ پاک تیری حاضری قبول کرے سئیں۔ اللہ آمین۔ عنایت ولایت تیری حاضری قبول کرے۔ اللہ آمین۔ کیا حال ہے بھرا؟ الحمدللہ جناب۔ توں کون تھیندیں؟ بلوچ لشاری۔ کتھاں گھر وی؟ ملتان۔ ملتان توں آ ہی ڳئے لشاری بلوچ ہݨ نال؟ جی ہاں، ہݨ نال ہی۔ اچھا، چلو، اللہ مولا تہاݙی حاضری قبول کرے سئیں۔ اللہ آمین۔ ماشاءاللہ سئیں، ماشاءاللہ، ٻہوں پیارے پیارے اُٹھ آ ڳئین سئیں۔ آہا ہا ہا۔ کیا خوبصورت نظارے سئیں، پچھوں کیمپنگ شیمپنگ وی تھی ڳئی ہے سئیں۔ آہا ہا ہا۔ کیا نظارے سئیں، ݙاچیاں سوا۔ جیویں، جیویں۔ ماشاءاللہ سئیں، ماشاءاللہ، زبردست ہن سئیں۔ کیڑھے علاقے توں سئیں؟ پاݨی دا بندوبست کیتا ڳیا سئیں۔ ایندے وچ ݙیکھو کہ ڈھیر سارے اُٹھ اُتھاں ٻہہ کے پاݨی پیندے سئیں۔ زبردست قسم دا۔ ایہ گورنمنٹ آف پنجاب دی طرف توں سئیں۔ لکی مروت سے آیا۔ اونٹ لینے آیا، بیچنے آیا؟ بیچنا ہے۔ بیچنا ہے۔ کتنے لے کے آئے؟ پتہ نہیں، چار پانچ ہے۔ اچھا، اللہ پاک تمہیں روزی دے، ہیں؟ دعائیں ہن، شکر ہے۔ کون تھیندیں؟ میرانی بلوچ تھینداں۔ پکا میرانی، کچا؟ پکا میرانی۔ اچھا، پکے میرانی دے؟ جی، جی۔ ووٹ کہیں کوں نہیں ݙیندا؟ ٹھیک ٹھاک۔ کون تھیندیں؟ تھہیم تھیندے۔ تھہیم تھیندے ہو؟ کیڑھی جاہ دے؟ ضلع لیہ، چوک اعظم شہر ہے۔ چوک اعظم شہر دے؟ جی ہاں۔ چلو، توں وی اُٹھ ویچݨ آیا ودیں؟ جی ہاں۔ چلو، اللہ تیݙا کم کرے۔ چوکھے کیتی ودیں؟ میرے کول ترائے ہن۔ چلو، ماشاءاللہ سئیں۔ کیا حال ہے ملک اوئے؟ ٹھیک ٹھاک، تساں سݨاؤ؟ میلہ کوئی چس کریندا پئے؟ زبردست۔ زبردست کریندا پئے؟ زبردست۔ اچھا، ݙیکھݨ آلے کوں کیا کہسو، لڳے آؤ یا حالے دیر کرو؟ آ ونڄن۔ آ ونڄن؟ دیر کائنی میلے۔ دیر کونی؟ جڑ ڳئے میلہ؟ میلہ جو۔ چلو، ٹھیک ہے۔ واہ عنایت ولایت واہ، کتھوں کتھوں دے لوک ملا ݙتے وے۔ آہا ہا ہا۔ چس نہیں آ ڳئی یار۔ بڑے سوہݨے سوہݨے اُٹھ ہن۔ چڑھدے ہیں اڄ او۔ ٻیڑے تے چڑھدے ہیں۔ میں تاں جتنی دفعہ چڑھا نا، میں الٹے نہ لڳا۔ ساݙے نال ہک محبتاں کرݨ آلا انسان ملک خالد بودلا ساکوں عنایت میلے دے اُتے مل ڳئے۔ اساں دلوں بجانوں بھرا دا کریندے ہیں شکریہ ادا۔ بھرا، کوئی ڳالھ کریسو؟ ہاں، سر، تہاݙا بہت شکریہ۔ پہلے حالے تاں میں بہت پچھاں ودا ہم، سر ہوݨی ݙٹھا وی، سر ہوݨی اتھاں ویڈیو بݨیندے کھڑے ہن۔ تے سر ہوݨاں دی ویڈیو میں فیس بک تے وی ݙیہداں، یوٹیوب تے وی ݙیہداں۔ فیس بک تے زیادہ سر ہوݨاں دی آندی ہن۔ تے میں تہاݙی کل پرسوں ہک ویڈیو ݙٹھی جیندے تے او اُٹھ تے ٻاہندے پئے ہوئے کہ چڑھدے، میں کہ سر ہوݨی پتہ نہیں کتھوں کݙݨ بݨائی ہے۔ تے سر ہوݨاں دی ویڈیو بہت اچھی ہن، تساں اگر شاباش، شاباش۔ پٹھی قلابازی مار، پٹھی۔ کیا حال ہے ہو؟ الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھیک ہے طبیعت سئیں؟ آ ڳئے نویں کوٹ والا میلہ توں پٹ کے؟ جی ہاں، آ ڳئے۔ اچھا، چلو ماشاءاللہ۔ تے ایہ ٹائم نال نہوے شروع تھی ڳئے، حالے میلہ پرے نہیں پیا؟ نہیں، میلے دی ڈیٹ آ ڳئی بس، 3 مارچ کوں شروع تھیݨا، اللہ خیر کرے۔ اچھا، ٻہوں ݙینہہ رات ٻیٹھے ہیں۔ ٻیٹھے۔ اللہ پاک تیری روزی پوری تہاݙی کرے۔ خدمت واسطے۔ ٹھاک، اللہ شکر ہے۔ کتھوں آئیں؟ کروڑوں۔ کروڑوں آئیں، صحیح۔ جی ہاں۔ اچھا، ہر سال آندے وے؟ ہر سال ہی آندے ہیں۔ آس ہوندی پورا سال؟ جی، ہر سال آسوں، اللہ خیر۔ اچھا، چل، اللہ پاک تیکوں روزی روٹی ݙیوے یار۔ تے جلیبیاں چنڳیاں بݨائی ٻیٹھے ویسے، ایہ نال پکوڑے وی بݨائی ٻیٹھے۔ واہ، واہ، جلیبی واہ۔ بریک بریک کڈھیا، کڈھیا۔ آہا ہا ہا۔ چس نہیں چوا ݙتی۔ ہک لین پئی آوݨ ݙے، ہک لین پئی آوݨ ݙے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے بھائی جان۔ کیڑھے علاقے دے ہو؟ 111 دے جی۔ 111 دے؟ 111، ایہ کیڑھی جاہ تے؟ بس نہ ٹپو، 111۔ چلو ٹھیک ہے، جیویں سئیں۔ جیویں کنڈیری والا، جیویں۔ ہاں جی، ہاں جی۔ کیا حال ہے ہو؟ ٹھیک ہے جی، تساں سݨاؤ؟ ایندا مطلب روہ سستی ہوسی، ڳنا جو سستا ہے۔ ڳنا سستا ہے۔ کی ہے لائی؟ تاں 50 روپے گلاس۔ 50 روپے؟ ہاں جی۔ یار، ایہ تاں ٻہوں مہنگا نہیں؟ ہاں جی۔ الحمدللہ جی۔ کیا شے لائے پئے؟ پکوڑے؟ ہاں جی، پکوڑے لائے پئے ہیں جی۔ ہݨ نال جڑ ڳئے ہو ماشاءاللہ۔ جی ہاں۔ حالے میلہ تاں پرے نہیں کھڑا؟ اللہ خیر کریسی۔ تساں جڑ ڳئے ہو؟ جی ہاں۔ شکر اللہ پاک دا۔ چوکھے ویچ گھدے نی ہݨ تاکوں؟ بس اللہ دا شکر ہے۔ ݙو ترائے مݨ ویچے نی؟ جی جی۔ اچھا، وت چھکی آ لڳے۔ جی ہاں، چھکی آ لڳے۔ یکے میلے تے 100 مݨ ویچ ویسیں؟ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ وے۔ ہاں۔ ایہ سئیں، جانیاں سئیں۔ زبردست قسم دا ماحول بݨدا ہے میلے دے اُتے ݙینہہ دی۔ ایہ ݙیکھو، ٹلیاں تے جھانجھراں تے ماشاءاللہ کیا۔ میں کتھے غلط ہوئے۔ ایہ سئیں حالے میلے دے وچ بڑے ݙینہہ پئین سئیں تے ہزارہا اُٹھ میلے دے وچ آ ڳئین تے ہر پاسے اُٹھ ہی اُٹھ ہن تے گھاہ ویچݨ والے آئے ودن۔ حد نگاہ تک اُٹھ ہی اُٹھ میرا مختلف نسلاں دے ریپک ہن، سارے مکان مریچے ہن، بریلے ہن۔ ہاں، بڑی دور دور توں اُٹھ آندن سئیں۔ ایشیا دی اُٹھاں دی سب توں وݙی منڈی ہے، عنایت شاہ بخاری، تحصیل چوبارہ، ڈسٹرکٹ لیہ۔ ایہ سئیں تمبو لڳے کھڑے سئیں، لوکیں دے امداد اور رہائش واسطے سئیں، لوکاں دی تفریح واسطے۔ بالکل سفید کلر دی سئیں توݙی ہے سئیں۔ آہا ہا ہا۔ خوبصورت نظارے سئیں۔ ایہ سئیں ݙاچی تازی سوئی کھڑی ہے سئیں۔ استاد کھوائی پئین سئیں۔ ایہ قربانی آلے اُٹھ ہن جنہاں کوں سپیشل قسم دا چارہ کھوایا ویندا ہے کہ انہاں کوں روٹین توں زیادہ موٹا کیتا ویندا ہے تاکہ ایہ زیادہ مہنگے وِک سڳن سئیں۔ شاباش، شاباش میرے بیٹا، شاباش۔